Digga digga intire bonne meese nu Kafatse televizhiina hidhusundu. Nu saata bona Xaaratse neeke eke woreya um'o wenna bitan Admaas Pexiroosi saata nabtu duniti. 2017 bajete enti gamme kiite boken keeze entiqa ontse wuxxeta woyners Dokter Injiner Negash Waageshko nashen. Kilile darajen taatane parte elqendisko kititi woshi be'e madrekakko Bongikko gayen. Woriya tukenere kilile taate dans qabe dakakko hayboto. Gimgame madreke sumi irise mestedadirazi Dokter Injiner Negash Waageshko 2017 bajete ente gamme boken obten keeze ente sheeni ontse laama um'isenersko nashen. Eriko entiqa enti laamakko besson woyneri 2014qa doomi 2015 boniri de'en kiite ente sheeni ontsa eriqa qaza, 2015qa 2016 boniri de'en ontsiqa ontse daraji boninersko nashi, 2017 ente kiitako beshiqa maadhisenersko wuxxeta um'isenersko nashen. Eriko entiqa enti laamakko besson woynersko kilile darajen baare detsi detsen de'en taatane parte ukkurendi maaya tunki kaalane be'ane maadakko ga'a woynersko utisen. Hare bajete enti goshen wosta goshiseneri shuushane xeytane ontse laamakko besen iyezen irise mestedadirazi aapa dannos goshane 745,000 hektara goshisa 20 miliyone juuce mela danisenersko utisen. Goshiri kadisosi daappa entiqa enti imisenerqa daappeqa ontse gizhako ko kicisenersko kelisen. Dokter Injiner Negash Waageshi 45,000 toniqa beshe buuna melisa alame gabiri gidisenersko elqisen. Shaayane buunane eesane erencha diqe aafa limaate tirufaata iyezos ersko beyiseren kadisen xalmane bestosi wuxxeta woyners nashen. Irise mestedadirazi 2017 entiqa ente wuxxetis issa yezi 2018 enti hantsa danen wuxxetiqa besha daniri naagisos yezen gizhe kicisis beyiseren 10 bilene biriqa besha kicisos yeza elqa um'a 9.34 bilene biriqa besha kicisenersko nashi. Eriko 93 kucha boneners nashi miniko hamoshersko elqisen. Kiita medhisis beyiseren ontse wuxxeta woyen iyezi xile haaxa timirta timirtiri koytisos timirte kiitisi aakisiri timirte kiiti kiita potisiri koytisos mankendisi xoosiri paxane gamme kiitiri baris wokkisane paxe medhine gaatsisi beyiseren erisko aakisiri kiititenersko nashen. Diggane diggis naagise boken diggis kelisen borisi medhiri diitisos borendisi yekisi irtendis wotiri wokki de'enendis issa woshito shencha beshe kiitako kiititenersko nashen. Um'isen gamme kiiten taatane partane taate kiita potisosi bokendisi gaatsi hizbendisi habtisen kiiten wuxxetiri bonenersko nashen. 2017 Toophiya enti potisen kiitendisi beyiseren 2018ri elqa tatisiri giidabe iyezen Dokter Injiner Negash Waageshko. 2017 potisen kiitendisi beyiseren 2018ri elqa tatisiri giidabe iyezen Dokter Injiner Negash Waageshko. Diqane mahiberawi aqisane hige zarfe sumi kadison habtisen kiitane wuxxeta woynersko kilile filaane biire halafina Betelihem Imidko nashena. Laame taata goshe kiitiri imeni boken um'isen goshe kiita maadhisen wuxxetane habtisenirsko besten. Kilile midiyare yatsende Benchi Shakki zooni Gurafarde woradiko tuki um'isen goshe uruzane balke wostendisko keeriko been. Woreya tukenede kilile taate dans qabe attum dorchay qadakako hayboto. Laame taata imen yeke boken goshane wodiye goshen shayqay kaame goshatsende gaaxa danennes gochkesembe. Kilile taate komishine bokki de'en biire halapmazi naazi Shaways Alemi nasheneri izeren doode ente sheeni kilile goshane goshe bokki beshe laamita tuukennes gochkesembe. 2014 ente sheeni ontse ma'indis yeeta hammose goshatsendiqay 14,000 hektare boqiqay obtkadoy de'ennes naazi Shawaysi hantse wodis bo'oseren boka imi habti goshshose gosha 217,000 hektareqay kaame goshe boqa yeeta goshisenes be'atsi harko laamite taatnazi faaden xooxabe ezi sisembe. Yeeta hammose goshatsendikko shakito sherqay wodiye daappa wodiye daappen gaatito shenchane mela meliso shencha bonnoses naazi Shawaysi woti nashembe. Hants enta xeyte goshe boqa 394,000 hektareqay kaame boqa goshiri omphenda eriqay 13.5 miliyone juuca dano shenchabe ezi qisembe. Yekitoseri uruze goshey limaate boqa inishitibe wosta kititoy de'enes goshatsendikko wolqa daako shenchane ikonomi gaatito shencha bonnoses gochkesembe. Gurafarde woredi mitikkile astedaderazine goshe xaafe keetntoy halapmazi naazi Masfini Asafi nasheneri worede sheeni 38,000 hektare boqiqay kaama goshenda 2 miliyone juuciqay kaame meloshe ma'a dano shencha kititoy de'enes ilqisembe. Hare sheeni 20,916 hektareqay kaame boqa uruze ma'indis goshisennes naazi Masfini goshatsendikko 325 uruzane 305 balka kilasterende gaatsen kiititen mekanayze sheeni qari 14,000 hektare mekanayziqay goshisenes isembe. Gurafarde woredi Kuji qabeli Tigile manderi gaathiten goshathendikko hane laamita nunikko miidhabe ezi kesembe. Yeeta ammose kiita 78 hektar qay kaame boqi habti gaathiten goshathendi goshshose goshathendikko yeeta ammose uruze goshe kiita gaaxa tuukoshencha bonnoses kesembe. Goshathazi naazi Tasfay Mahini baaren goshshose qarenden habti goshi yekiten boken danoshencha koytisoses gochkesembe. Yeke goshathazi naazi Guchi Haytafanisi baarencha de'en 2 hektare boqe sumi goshen uruzane balka de'en darajja qamisko goshencha de'enes nashathi yeeta amoshenche kiite elqa omphenes wolqa achko goshencha melane melisoshencha minthi diqoshencha phonnoses qisembe. Goshe kiitathendikko zorren gaathiti teknolojen gaatha laamitenes baharqay wosa obsembe. Obten 11 dooze sheni 2.7 bilene birqa besha kicisenners Kafathe zooni gija kicise mamrako arsen. 2017 bajete enti potisen kiitane 2018 daraje darajen feedhane qoxxe mirqa madirekakko Bongikko ga'en. Woreya tukenere Kafathe taate dans qabe dakakko den. In madireki dani firqe tosa ga'en zooni saqiso sabi Indashaw Kabbadikko kadisos diqiqa feedha taten kicisi hizba oco soociri wosha ima naagiso serisko nashen kiite boken bestosi seera kaaye bokeni zal'o sendisi kaali feedha qoxo sendisi taten qoxoshencha kadisi koytisos maada ga'a naagiso serisko utisen iseren obten entende sheni zoone darajen gija kicisane bestos polendisi himxe kiita xalmisqa obti hinza zoone darajen daapane bestosi tal'endisi himxqari woynersko nashen zoone nantine aqisane gija kicise mamre halafmaze naazi Dembalash Nugusikko bajete enten waannane maazegajje ketiqa feedhane kicisire elqisenneri 2.81 bilene kicisire elqa 11 dooze sheni 2.8 bilene birqa besha kicisennersko nashen potisis zine enti kicisenna bine habti beyiseren 1 biline birqa obti bestennersko utisen zooni de'en taate mowaqirendiqa sapme mowaqirendi 100 kuchiqa besha kadisennersko nashen halafmazi Biti Shisho inde woradane Bongi katame aqisane onthe wuxeta eboyners nashi kiitisi kelisosi worqata ime kiiten pola de'enersi elqisi qayane woyen seerendisi kiiti feshoshencha irta gija dane bokendisi akiske irtane hafti issa kadi kiita xalmise boken guutha kaden goliri tatoshencha boka utisen. Mamarako 2018 5.1 biiliniqa besha kiciso sheris nashi hanthoza doomi daraja keeza gibira qoxo sendi yestisi qoxoshencha wosako ubsen. Ere sumiko mamare dambe gaathe worsi kaliso sabe naaze Addeme Qophitikko erporta giddisa ere sumiko zorten. Ere madireki zoone taate keytisane Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi Axnaafu Hayli rencha zoone zorre keeti tosa pirqiso sabi meesen Girma Defaris daaka gamme ukurendi zoone sheni de'en gamme woradis aqiso sendine katamisko aqiso sendi manka be'o sendi kodani madirekako ma'en. Debubo yaafa wodho sathende killili wuren kiite ente gamme kiite boken elqisen elqiqa onthe wuxxeta woyners killile pilanane laame biire halafena athena Betelem Danieliko nashenna. Eriko woddosi kiite enti mini hamoshencha ocenna. Woreya tukenneri killile taate dans qabe Attum Dorca eqada kako Hayboto. Bajete enta hizbendiko gaaxa be'oshencha gaaxa danoshencha bonnoses kilile pilanane limate biira elqisembe. Kilile taata 2017 bajete enta mangistane parte kiite elqa wursenes yeka 2018 bajete ente elqe gimgama Bonge katami gamagamisoy de'ennes kesembe. Wursethi gimgama kilile pilanane limate biire toy halafena athena Betelema Danieli bajete enti ekonomi kititoshencha limatane limate mahebere astedaderane higge bokki de'en kiitende irporta bontha zortennes arsisembe. Irporte sheni athena Betelema Danieli bajete ente nantinde hizbendiko limata gathitoshench booseren onthencherko de'ennes gochkesembe. Kiitisen kiitendiko mangiste wolqane mangiste akaye limate dirjitende gaathen hizbendiri gaaxa danoshencha bonnoses gisembe. Kilile darajen kiitittoy de'en gaaxako wotn woshko goshenchane polendis diibisoshencha qaphiya tatisoshencha koytisoses athena Betelema Danieli arsisembe. Taate teqoamendiko elqitine koytisen elqendis kiite sumi wursoshencha wodiyen gaathitoshencha xilliten boken bo'oshencha minthi elqitoshencha koytisoses irtendis woti elqa woshten boken bonthoshencha bonnoses halafena gochkesembe. Meesen nu telebizhin aydhosondo antha bonneri xaarathen yeke yeke woriya intiri qonthon intini habta dena bitana demas quxirosda eqenu programan habti duniti yedda xafen gen.